Yêsu mĭn rvê ma nau mbơh nau mhe mhan ueh. Chúa Giê-su lo nghĩ về sự rao giảng Tin Lành. Mâm Kôranh Brah mĭn rvê ma nau mbơh nau mhe mhan ueh. Păng jêng Kon Brah Ndu, nau rêh Kôranh Brah Yêsu Krist ta neh ntu ndrăp nau lĕ rngôch. 30 năm, 60 năm. Ndrăp nuyh lah di 33 năm. 30 năm Kôranh Brah gŭ tâm rnăk sa kơl kan mê̆ kan mbơ̆ Păng. Hôm e 3 năm aơ jêng tâm kan Kôranh Brah jêng lah 3 năm chức vụ, còn 30 năm là Chúa sống trong gia đình. Mà Chúa khi trong 3 năm chức vụ đó, Ngài lo nghĩ về công việc truyền giáo. Tâm 3 năm nau kan Kôranh Brah mbơh nau mhe mhan ueh, tâm păng chih du sĭt Luk nkô̆ 4 trong 43 lah kơt nđa: Ƀiălah Brah Yêsu lah ma khân păng: Gâp mra mbơh lôch nau mhe mhan ueh. Ma Bri Hađăch Brah Ndu ăn ma ƀon lan êng. Ma yor lah ntrŏng nau kan nây yơh bu njuăl Gâp văch. Gâp mra mbơh lôch nau mhe mhan. Tâm nau Yuăn lah: Ta cũng phải rao giảng Tin Lành của nước Đức Chúa Trời nơi các thành khác. Tôi cũng phải rao giảng Tin Lành. Gâp mra mbơh lôch nau mhe mhan ueh. Nar aơ he mra mbơh lôch kan he, Kôranh Brah lah. Tâm nau he nhêt sa tâm êp nây. Tơ lah khân may nhêt kachok, nhêt kapŭng nây, ăn khân may mbơh ma Kôranh Brah, mâm nau păng nau. Tât nar Kôranh Brah văch, tât nar lôch. Đó là cái trách nhiệm mỗi người chúng ta. Yor ri he ngih Brah he nơh, dăn du huê tâm du khay ndrăp prăk nsong mbơh. Tơ ăp kơ bu jêh ri jêh tre ri, ƀă ƀă ri 5 rel. Bu jêh ri jêh tre. Jêh ri tâm du năm ndah păng du huê 60, ăn kah gĭt lĕ rngêr nê. Yơh. Lơi ta chuêl ôh. Hãy nhớ mỗi tháng quỹ tiền truyền giáo cho mỗi cá nhân là 5 đồng. Một năm một người 60, hai vợ chồng 120. Nên nhớ, vì đó là đại mạng lệnh. Ăn kah gĭt quỹ truyền giáo, lơi chuêl ôh. Mâm bơh Kôranh Brah Yêsu ăt rvê nau. Klach lah mâu lôch mbơh nau mbơ̆ păng. Klach lah mâu lôch, jêh ri mâu chih nau păng mbơh. Jêh he nar aơ nơh, tâm ban đŏng klach lah mâu geh prăk nsong mbơh, tâm du khay 5 rel nê. Chúng ta hôm nay cũng vậy, phải lo nghĩ đến phần truyền giáo, một người 5 đồng một tháng. Geh ngih Brah bu ƀă ăn lao ri đŏng jêh. Yor ngih Brah nơh ăn kah gĭt rngai nê. Geh ngih nê đŏng mâu knŏng lah ăn 5 rel nê ôh. Ƀă ƀă ăn nơh lao nê đŏng. Kơt hên hăn ta ri lah mâu geh prăk hên ăn nê. Hên mâu geh đŏng dơi kơl nê. Geh nê kon đơi. Geh nê ji. Kơt hên hăn ta ntŭk kon tê kon se. Kơt ta ri mah lơ rngot ăn ay mâu yơh. Ji sêk lu bru me. Hăn tăk. Ka di ăn prăk kon se tăk du huê, tăk ôi, tăk du huê đŏng ji sêk ăn prăk. Ăn tăk. Tăk du đơi sêk nê mâu lĕ khlay. 30 đŏng mâu. Di lah ri ma ji lah hăn ăn prăk, tăk du ri lu bru. Thiệt lah hơi, mi ăn lah ăn ling prăk nê. Lah bu mâu ji sêk ling bu lah ji đơi. Ngăn nông gì. Kênh cứ ăp mon đi, bu ji sêk. Một cái prăk phải ăt lô lô. Ri ma hên ăn 30, 30, 30 nơh, hên tăk sêk kri ma bi kơm, hên ăn dak si nhêt. Kri ma khân păng ueh. Lah uah ma Kôranh Brah ngăn, lah mâu geh prăk ri kri ăn nê, mă ma hên ta, ma khân păng. Nê jêng nơh bu prăk kơt nê, ta mrêl nê. Lah ăp nơm i phung báp-têm, du ai grep, ăp kơt nê. Ki dŏng pă oh nâu pe ha jôn păng hăn jât ma prăm nê. Ur păng mâu hăn, sai kơ hăn. Jêh ri lĕ rngôch phung kon se nti, kan dôk ma trường, kan ma hŏk, kan păng lim. Jât ma sĭn nê. Păng geh prăk ur prăk jun wan. Păng mbơh ta năp hên rƀŭn kra. Ur kơ mâu geh hăn nar aơ păng geh prăk jun wan. Jêh ŭch kơl oh mon ai. Ăn du huê ri, 30, 30, ndrel ma i nơm nti khân păng. Nê jêng nau pah kan. Ur kơ mâu hăn jêng drăp ndơ păng ăn ma khân păng nti đăch nau đuh. Nê jêng nơh bu nau, bu say nau bu ƀư nê. Uah nê. Hên nơh dŭt mâu geh nơh chai bri thì sŏk ŭch 100. Rvăt ƀôt ri du kê ƀôt ri, du dŭng ri. Khân păng nơh geh pham rnăk chai bri ri. Ăn ƀôt ri du dŭng, du dŭng du rnăk. Du rnăk ri kan nê, pôn nê, kan nê, pôn nê. Ăn du huê du rnăk ri, moh lah ƀôt ri pê kho ao nê, du dŭng, du dŭng, du dŭng ai. Nê, tăk bơh lôh prăk ri. Bơh ma kri nơh. Ơ, oh nô, oh nô. Nar aơ Kôranh Brah Yêsu Krist mĭn rvê ma nơm bơh nơm ma ngan, klach lah mâu lôch. Klach lah mâu jêng. Klach lah mâu hŏch. I Kôranh Brah mĭn rvê ma he, inh mâu mĭn rvê tâm kan Kôranh Brah. Sa Yôhan, Kô̆ 14 trong 12, sĭn ta ma bêng. He rah ndrel, nguai bar. Nau nây gâp lah ma khân may. Nau chroh Brah gâp, Brah kan ma gâp. Jêh ri Brah pah kan ta gâp. Yorlah gâp lah ma bơh. Ăn khân may dăn ma mâu gâp, nau nây gâp lah ma khân may. Nau Kôranh Brah Yêsu lah kloh rvăng nê, nê gâp lah ma khân may. Bu nơm chroh ma gâp, mra kan tâm ban ma gâp kan. Jêh ri mra pah kan têh lơn đŏng, yorlah gâp hăn sĭt ma Mbơ̆. He jêng bu chroh ma Kôranh Brah, mra pah kan tơl Kôranh Brah kan đŏng. Bu nơm chroh ma Kôranh Brah, he mra pah kan ma Kôranh Brah nơh. Moh ndơ Kôranh Brah ƀư. Moh ndơ Kôranh Brah jan, he jan kơt nê đŏng. Moh ndơ Kôranh Brah leo, jêh ri he kơt kơt nê đŏng. Nê jêng Kôranh Brah bu nơm chroh ma gâp mra kan tâm ban ma gâp kan đŏng. Kôranh Brah ri, păng dơn kan tâm 3 năm nây, păng mbơh nau mhe mhan ueh. Tâm ăp ntŭk lam ƀon. Jêh ri păng lah bu nơm chroh ma gâp, mra kan tâm ban ma gâp nơh. Kôranh Brah Yêsu Krist he mbơh nau mhe mhan ueh, he mbơh tâm ban nây. Mâu ôh he knŏng nar aơ, oh nô he. Hăn rƀŭn, jêh rƀŭn nê sĭt. Mâu gĭt ôh ma nau kan. Lah i kơt nê nê ueh đŏng. Yorlah Kôranh Brah ăn nau chroh khân may geh nau kan. Lah nau chroh mâu geh nau kan, nơm bu săk mâu geh huêng. Jêh he lah nau chroh mâu geh nau kan. He săk ưt ma mâu geh huêng, rêh nsôk dơm. Ay ma gâp vay ngơi nây oh nô, gâp sơmăn nây. Gĭt ơ lơi, mi ngăn, nê gâp nang ngơi ta hŏ. Bu mi geh ngoh, ndoh vay. Ma bu mâu geh ngoh, i knŏng ndoh dơm. Chau pơ geh ngoh, chau hơ gĭt kli, si pơ kai kai lơh. Lah nê geh ngoh, moh nau ŭch ƀư jêng ri. Mông ăn ra nơm ban nơm oh nô. Bu nơm chroh ma Kôranh Brah, mra pah kan tâm ban ma Kôranh Brah đŏng. Mâu ôh he knŏng chroh sĭt. Ăn he ƀư kan nây têh lơn. têh lơn, ueh lơn, rĭng lơn. Hên gĭt va tâm dâng aơ. Tâm dâng aơ say đŏng nau ăt tâm nau mbơh nau mhe mhan ueh. Jêh kô̆ dâng hăn mbơh nau mhe mhan ueh. Jêh kô̆ dâng hăn ma dâng lah mbơh. He gŭ tâm jay ăt nti đŏng, bu vay lah gŭ nây mâu khăch hăn, he gŭ ta jay geh yơh bu ta ri. Tơlah mâu geh bunuyh hăn tâm ndrom sămƀŭt nau Brah Ndu Mathiơ kô̆ 28, trong 19. He say ta kô̆ ri, hăn hŏm ntŭm nti mpôl bunuyh, ta moh Brah Ndu Mbơ̆, Yêsu Krist Kon, jêh ri Brah Huêng Ueh. Jêh ri ƀư baptem ma khân păng. Ta nây Kôranh Brah lah hăn hŏm. Tơlah mâu geh bunuyh hăn, mâm dâng lah gay ma nti khân păng? Tơlah mâu geh bunuyh hăn, mâm dâng gay ma ƀư baptem ma khân păng? Jêh ri Kôranh Brah lah păng hăn hŏm. Mâu lah Kôranh Brah lah gŭ hŏm. Ngih Brah Ndu he nar aơ, tâm lah păng CMA he jêng ngih Brah Ndu mbơh nau mhe mhan ueh. Hội CMA là hội truyền giáo, bu nau Yuăn lah Hội Truyền giáo Phúc Âm Liên Hiệp. Ma nau Yuăn, nau Mi lah Christian and Missionary Alliance. Tơlah he gĭt rblang Christ, Christ jêng phung chroh ngai ma Kôranh Brah. Mission là mpôl mbơh nau mhe mhan ueh. Jêh bu dŏng nau ngơi tâm CMA. C nây jêng Christian, Missionary. A nây jêng Alliance, he pah kan jêng. Jêh ri nar aơ ăn rŏng nô ăn he gĭt lah hăn hŏm. Lah dâng chăm, lah dâng kâp, lah dâng gŭ, hăn hŏm. Kôranh Brah lah hăn hŏm. Dăn ta du kơ ngih Brah he, tông bai nau Kôranh Brah lah, bai nau Kôranh Brah nti. Tâm dâng đŏng tơlah mâu geh bunuyh hăn mbơh nau mhe mhan ueh, mâm păng jêng? Ndrom sămƀŭt Rôm kô̆ 10, trong 14, 15 tâm dâng he say. Răng jum, gay ma he say he bia ba. Ƀiălah khân may ê chroh ma Kôranh Brah, mâm khân may blao mbơh sơm? Jêh ri khân păng ê tăng ma Kôranh Brah, mâm dâng khân păng chroh? Tơlah mâu geh bunuyh hăn mbơh nau mhe mhan ueh, mâm dâng khân păng tăng? Jêh ri tơlah mâu geh bunuyh chroh hăn, jêh ri geh blao mbơh kô̆ aơ. Blao mbơh păng jâng hăn mbơh nau mhe mhan ueh. Gĭt ueh ngăn hên. Nau ueh ma Kôranh Brah hô ngăn hên, he say nau Kôranh Brah lah. Tơlah mâu geh bunuyh hăn, mâm dâng khân păng blao mbơh sơm, tơlah khân păng mâu chroh? Tơlah khân păng mâu tăng, mâm dâng khân păng chroh? Tơlah khân păng ê hŏ chroh, mâm dâng khân păng blao mbơh sơm? Tơlah khân păng mâu tăng ôh nau mhe mhan ueh, mâm dâng khân păng chroh? Jêh ri nau he say nây, tơlah mâu geh bunuyh hăn mbơh nau mhe mhan ueh, mâm dâng khân păng tăng? Tơlah mâu geh bunuyh hăn, mâm dâng khân păng tăng nau nây? Nau tăng jêng he hăn nkoch, he mbơh. Jêh ri mâm khân păng tăng, ndri nau ueh ngăn ndri. Kơt du huê yơh ri gâp ri report ta nây, ƀon nây, ƀon Sre Preah. Păng lah đŏng nây gâp mâu gĭt ôh Kôranh Brah gâp ru may. Ji sŭr lĕ, iăr lĕ, ndrôk lĕ, rpu lĕ. Sĭt ta jêng gay ma joi iăr i jê̆ ri jan brah mâu geh đŏng. Gay gĭt dŭt ri tăng Brah he aơ. Ri tăng Brah he aơ ri sĭt chroh. Lĕ ji, gay ji ri. Hăn jan sre, jan mir, jan ba, ueh mhôm măt ur măt kon, tât aƀaơ mâu geh nau ji. Oh kon Brah, lah ueh ma Kôranh Brah ngăn. Nây jêng gâp report ta nây, nau ngăn. Tăn tâp ƀon